Kia orana. Kia orana. Kia orana. Kia orana. Kia orana i te aroa ma'ata o te Atua. Te au taeake e te kātoatoa e ākara mai nei, e akarongo mai nei, kia orana. Manako ma'ata, e ma'ata e te tūkēkē ua atu rāi te tūranga o te kia orana. Kia orana tātou kātoatoa i te aroa ma'ata o te Atua. Kia orana. E peu tupuna mātou nā tātou te iti tangata Kuki Airani, kia kāpiki mai e, kia orana, nō te tūrou mai i te manu'iri, ma te au taeake, kia aere mai, e pērā kia oki atu te au taeake ki te ngā'i nō reira mai rātou. Inārā, e au tūranga taka'inga tūkētūkē tō te kia orana. Ka akaari mai te kia orana i tō'ou tūranga vaevae, identity. Kia orana tātou i te aroa kōrereka o tō tātou Atua i roto i teia avatea nei. Ko ai koe e tuatua nei, e no'ea mai koe. Kia orana, tōku ingoa ko Teokotai John Matangaro, e 16 ōku mataiti. Kia orana, ko tātou i te aroa ma'ata o te Atua. Ko tāku tuanga e te akaaravei ia tātou i teia rā, e te pati kia tātou e, tūrou, tūrou, oro mai. Tūrou, tūrou. Te āriki'anga i tēta'i tangata, tēta'i manu'iri, ki tō'ou paepae. E tika'anga tō'ou tangata Kuki Airani ki te kōrero i te kia orana noa atu e tei'ea koe, te ngā'i nō'ou ei. Kia orana, kia orana tātou kātoatoa. E i roto i te au tuātau tuatua, e riro ana te kia orana i te ōronga mai i te akapūma'ana i roto i te au akakoro'anga tūmatetenga. Te au tuatua akamāroiroi e te rekareka i roto i te au akakoro'anga akaipoipo, rā ānau'anga, e te tāmataora. I te tuanga akakitekite o te kia orana, e au akatangi'anga tūkētūkē tōna, kia tano ki te akakoro'anga, te ngā'i e tuatua ia ra, e te au tangata e ākarakara mai ra. Inārā, kia aravei tēta'i ki tēta'i, poitirere ua, te vaerua o te kia orana, kāre rava kia tuatua ia. Ka rauka te mata poitirere, te mata katakata, inangaro, tātomotomo, o'ongi atura. I roto i tēta'i putuputu'anga, ko te tangata ka ōronga tuatua akamāroiroi, ka akamata ua rāi ki te kia orana, e ka akaoti ua rāi ki te kia orana. May God bless us all, kia orana, e. Nō reira te iti tangata Kuki Airani ma te au taeake, kia tuatua tātou i te kia orana, ka kite tātou i te au tūranga taka'inga vaevae o'onu o te kia orana. Kia akaari tātou i te au tū mata katakata, te reo reka, e te inangaro ki te au taeake e te kātoatoa e inangaro mai ra i taua kia orana ra, kia orana.